Ehón fiçá háibo, moribo, Bangladec saá gorí saái táibo né ki? Tuáñra biccác goró, focácon toh saái no táibo, entú salaibo de. Hoi faribo tuáñra? Saái táibo né ki? Dui sair zonor maijjé mator, zehón gór fura diyé, zehón marer, dórer, bana oin dikké de, ki dikké de? Oin zoledde dikké de, Ruáingga doijja háñsa háñsa duradde dikké bar, beggín aigiyé Bangladecor bordarot. Nafor doijja, Unsifarar háñsat, Ten Nambor háñsat, Safoddi háñsat, dháiya, dháiyare, sorkare hoódde bordar kúli dile nara fari. Mogore maribálla. Kúli diya hoódde no de, bairale no de. Yián óibo, yián saái táibo né ki? Aziya añárattú zodi muhábbot tákito, añára bou fuain loi eçé kettali gorí, bouwor dhake, saiyar mazé gúm zar, tin bela hána hár, só bela cá hár, sát bela fan hár, sigaret hár, aram gorí hár, háñsi háñsi mobail sar. Ó Arkanor musolman, zodi muhábbot táito buli, Tom Bazaror mazé, fúkkulor Tom Bazaror bútore, Busidongor faárot, Busidongor faáror bútore dhak marer, dhak marer. Faáror bútottu dhak marer, ó Baluhálir báiyain, ó Baluhálir Arkanor bái. Añárare Moge zulum gorer, añárare Moge marer, dórer, añár zamaire samne zora diye, añár fuare mari félaiye. Dinot óile añárare cúwadde, waiccá bani raké, raitta óile Moge zulum gore. Tuáñra Baluhálir mazé bouwor fuare keéngorí gúm zor, keéngorí cá hái boi táikko? Ó Kutufalomor kempor musolman, añárare fúkkule zulum gorer, Busidongor mazé zulum gorer. Tuáñra noóile añárare barailo, noóile tuáñra añáre zan do. Beiman loi hoñtte zuddó goríba, hoñtte goríba? Thaim hoçé? Thaim hoñtte? Hoñtte óibo de? Beggín fúrai félaile. Eén mone goijjó né ki? Eçé zedún musolman asó, tará zin loi óibo añára basiyum. Kuran Córif dóri hoi fariyum. Allar gozob zedin aibó, tuáñrar beçiyaine lor no faibo hedin. Tuáñrar beçiyaine Alla síra goitté, añárar beçiyain síra goitté, fuain síra goitté, Alla añárar beçiyaine rari goitté, añárare zulum goitté, segonor befar. Fare né no fare? Fare né no fare? Ze Alla dui thala tottar górottún, ze Alla ál goru, zoisóilor háijja, binisóilor háijja, dánor fara, khet kola, guda haçi, zagar malik, kuthipoti, ukkata, singom, ailla, president, alem, daktor, mastor, beggúnore ek dal falot, áti tákede, ciyal tákede, faáror mazé goru urare torkor bani zindigi gorai fare, hé Alla, ham yiáno gorí fare, no fare? Pawar asé né nai? Hoó só na, Allare añáre sinón né, hoó só na, ná gotíla, Allare hoó só na, ná gotíla. Hoó, Allare hoó só na, ná gotíla, hoó. Pawar asé né? Sombob. Faribó né honikka? Eé? Te aziya añárattú zodi edduttá aito sahaba keramor dóil, aziya Busidongor faáror mazé maa boinaindóre zora der, hoçé bát, hoçé faní, hoçé hána, waiccá tiriccá dorforar, beimanottú basibálla, añára eçé ehóno ricór duanot, cáar duanot, hánar duanot, fiçár duanot, aiyacir duanot, bouwor fuare neçitar, añára hoddé añára muhábbot asé Arkanot, biccác no gorí, 14 lombor duhabas añára Ruáingga. Eçé boi tái, hoddúr zaiyum deri, hoñtte zabi de, maáre neçaire zulum gorí baade. Toi basabi de. Hoñtte zaiyum de añára? Arkanot hoñtte zaibo de añár? Am gas edde bot gas, guda haçi, híinolla zaiyum de, maa boin beggín dóngco gorí. Ehón zaforot de ehón. Maa boin ende dhak marer. Busidongor faárottú dhak marer, Tom Bazarottú dhak marer, Nain Songottú dhak marer, Mongduttú dhak marer. Ó Ruáingga bái, añárattú zaibar bordar bondó, Mog bagi gíri félaiye, tuáñra giyógoi thík asé, añára hári no farir, tuáñra dúrot ai, añárar zebábe rasta dahái do, dhak marer né no marer? Hé? Añára fet búri bát hár, tará gasór fata hár, hotá kiyói buzó na? Hé? Bái, guccá lage né hono? Allah añárar buzíbar toufik douk. Accá, añí ekkán udahoron di. Añárar muúntu, onora ki hoiyé dé? Añárattú maa boin asé né nai? Asé né nai? Añárar sámnottú zodi añár bouware nizagói, honíkka bañdíyore bodnam gorí faribá né? Onorar bouware zodi niza bodnam gorí faribá né? Maáre nizaile bodnam gorí faribá né? Fuain nizaile fuaggúa nizai zodi tottaza baijja cúru de bodnam gorí faribá né? Toi Bormár mazé Arkanot asé din, añárar bái ainno, añárar bóin ainno, añárar maa no, óine, toi taráre zulum gorér, taráre dórer, neçai zulum gorér, zorai zulum gorér, gaur uçí zulum gorér, marer, haçer, bát háito no der, mar muntu zíore gorér, zíor muntu mare gorér, horir muntu bouwore gorér, bouwor muntu horire gorér, bafor muntu fuare gorér, fuar muntu baf zora der, no der? Te tuáñra keéngori saái táikko, Baluhálir mazé aijjó, ricór duanot, cáar duanot, hánar duanot, añára hoóde añára mujahéd, añára fólana dol gorí, biccác no gorí, tuáñra rai. Zikká goríba goró, biccác añí dol ubáre gorí, utarar biccác gorí, zibe hé duror mazé, honíkkare no saiyóre, hé duror mazé bou fuaindóre hoói, Kiyamotor maçe dehá óibo, Hozorot Hamzar dóilla, kiyamotor maçe dehá óibo, Arkan añárar hók giyói, Mogore táito no diyum. Arkanor mazé musolman asé zulum gorér, Busidongor maa boinainde dhak marer, basaibálla zaiyum ói, héen hoi baáre de, taré hoiyum de mujahéd. Añí ar zon eçé, ri saáb ói táki de, taré mujahéd no hoiyum, 14 nomboror besal híte. Mujahéd hará, céruwa longi finíyore, bera dite, amar dókare, ya daat forer falla asé eçé. Asé né hono? Hé? Asé né hono eçé? Hé? Bái, guccá lage niki onorattún? Hé? Hoóñtte debo dar? Hé? Hoóñtte debo de? Hédin eggúa huzure hoiyé, hoóde huzur jihad ettar no, 2030 or mazé, hoóñtte huzur eçé asé, duk lagile lagók, fore zikká ók goi. Añí hoóde kintu, huzur, añí zodi no mori basi táki, añáre loi táiban, tuáñr bout dólar no faiba cómoi aiyér, tuñí kemfor bútore táile sóke no dehó de. Tuáñrar kiristane gili félaiyé, hoiyé hone, Mamunul Hók sáb, tuñí fusalla nombor hát tulo. Dhoktor Rufa Mahalet, ehón montiri, fusalla nombor hát tulo. Ar no mate, Sena Prodán, fusalla Bangladecór Sena Bahinir boro ofisar. Beggúnottú fusalla. Tuáñra añáre basai no faijjó, añára decán añára sóri no farir. Tuáñrar kiristane gili félaiyé, kiyale besa za beggín. Tuáñrar basibar rasta ekmatro Arkan bade kessú nai. Jihad goríbolla toiyar ó, jihad goríbolla toiyar ó. Mouloi óite, mastor óite, baal óite, gazakur, moskur, beriyan, beggín baáir ó, 12 lakor mazé 1 lak no faibo. Mogor sóut baro tuwa bebe inzale. Beggín toiyar ó, hoóde huzur mal hoçé faiyum, malor zimma añárar niki? Añára ham baáir ó, malor zimma añárar. Tuáñra Bormattú ek cómoi soli boska howar nila, giyósor tangi howar nila, sabon howar nila, e no matáka, in ser badine naki Ruáinga hori fari, no matáka tuáñra. Sóiyi musolman né? Tuáñra sóiyi Ruáinga né? Ettar munajat gorí dim aiya. Tuáñra sóiyi Bormaiya né? Naki maa Ediyar, baf Ediyar illa asé né? Kuçahali idgattú aiccó de né? Ediyar no né? Bormalla feth fure né? Bormaiya né? Abar somma de soli boska anila né? Tangi anila né? Telfal anila né? Diye hone? Ekzonor asón hodún dhuke? Tere kintu hotá no hoiye, tiya hodún dhuke? 12 gubá 10, 1400, 10 zon táile 10 14 hodún ó? Hó házar ó? Hé? No mato ar. Zedún óibo goi 14,000, 15,000 ók, ekzonor ek góror mazé 15,000 tor beci dhuke de né tiya? Hé hísab goille ek macor bútore Kutuf Alom óite Nasari Bag foijjonto ho kuthi tiya dhuke. Ho kuthi tiya dhor ek macot, ek macor mazé, te ek macor tiya loi mal kinile hodún faibo? Te ze Allaye hédun di fare, ze Allaye eto kuthi tiya bajet gorí ore Ruáingar hábai fare, hé Allaye jet biman mal di no fare? No fare? Zarare goót dóri ore rizuk foóñsar, tarare goót di jet biman fathai no fare? Biccác gore ze tara hoóde musolman, ze biccác no gore tara hoóde Miyo Laingar hór. Gur duk lagi niya? Hé? Miyo Laingar zamai asé no na re? Hé? Kuranore biccác goro hoddole, hoilla biccác goro de tuára? Hon zano de? Hé? وإن الله على نصرهم لقدير. Allah hoódde tui baáro né, añáttu kudurut power asé, Feruinnare majjilam de híba, Nomrudare majjilam de añí, Nuh alayhis salamor koumore tottala dubailam de híba añí, Afganore hari loi di de, Folostinore ziyar rakki de. Añí no mori, tui baáir ó, hone hoódde? Hone hoódde? Biccác lage to? Zai fariyum to? Zará zaiba, Arkanor mazé bou fuaindóre no hoi, honíkkare, ek duror mazé bou fuaindóttu bidai loi, Arkanolla zan dibolla, Arkanot jihad goríyore, Mokka banaibálla, Afganistán banaibálla, zará razi Allar adde hái. Razi to incállah? Ó Allah, añára Tuáñra ze wada gorír, añáraré kobul gorí lo. Allahumma amin. Bútore munafiki táile toba goró. Ar gole no hoiba. Bout zone hoó. Bout zone hoó. Noóile ekzon juab do. Jihador bafare zan foribo de yián. Honikka hori faribo jihad sára? Bangladecót to beggín jihadolla toiyar. Bangladecót to jihad goríbolla juddor gucona asé re, Indiya loi onno zaga loi. Foran di féler bana jihador boyan gorer de. Héçe bóle yar tóre beci buzé éçe. Fura kitab lekér de mufassir beggín Bangladecót. Házar házar alem. Hathazharir ustad, Jatrabarir ustad, Foridabadir ustad, Bosundhorar ustad, Jatrabarir Dháha Mahmudul Hasan sáb, Allama Cófir bondú, Oli Nurul Islam Olipuri sáb, Harun Azhar sáb, Josimuddin Hamali sáb, Mamunul Hók sáb, Junaid Al Habib sáb, Mufti Hasan Jamil sáb, boro boro mufassir, beggíne hoódde jihad añárattú gorá foribó Bangladecót, Islam mazhabolla Ruáingattú aró gorá foribó. Subhanallah bole. Eçé hodún hoóde añárattú gorá no foribó, dahá zabiya. Bou fuain uddá hári loibar cómoi aiyér. Bou óibo de, toré no sai. Zer fua óibo, añáttu baf nái. Añí thík asé, ki sai? Yá Kiristane zat diyé de, honó sóoille? Há? Ó tobilig-ola ól, ó buzurg ókkol, juab do na. Ki juab diba kiyamotor maçot? Kanada, Amerika zargói de, ítara ki juab diba? Sóoli kiyá no farór? Sóoli no farór kiyá? Há? Kiristane zat diyé de, ítara sóoli no farór kiyá? Ek fura tuáñra sinta goijjó né, Kiristane zat diyé de ínalla? Tor tori baiye dibo, beci deri nai. Ze ar dore sostora goille fen no fure, te di foribo hénna. Bout duk lage, eçe duk lage, beci tor beci asé, añí deki. Ar daikka facca, mumin ka fissa, har gat dore, saibar ar suzuk nai. Saibar suzuk nai, mogoz ehón hoiye Rakhine Prene, batparer fua batpar, Muslim Prene. Subhanallah bolen. Hoçé Rakhine Prene? Nákko surittú fare, fare hoddúr Rakhine Prene bole. Hoto Bangali Muslim, tui to beça bandor mu Muslim. Keppar añí diyum de tore, eri sai taks na. E name beo, Coni, Moni, za asé. Añí hoiyum e tora Nákko suri Muslim, bandor mu Muslim, Kakra suri Muslim. Cóno, cóno mema Muslim. Muslim Prene. To matibar na matile, dat bazi mari ore re. Fara goi. Gom lale ták, gom no lale. Hoilla tabi de, kolima odot for, bin nei foribi, yai foribi. Kolma sarile hóbor asé. Kolma sarile hóbor asé, mosjid gol. Bandan no mera fojje namaz for. No fojjum, baire tole, decottun. Suzuk asé né nai? Fare hon, fare hon. Zar bútore dalir de sóil háite háite ontor hóraf ói giyé, tattú biccác no óibo. Tattú biccác no óibo. Iman rokká goitté bout muckil. Hoó de huzur, kiyá onor iman beci din no? Incállah 42 decor murubbi loi musafa goijjé añí. Dine kitab leikké. Hér bútore Diyobondor ustad asé, tará ki beyadob né? Há? Pakistanor ustad asé, Maulana Tarek Jamil sáb, Toki Usmani sáb, fura duniyar headquarter. Tará ki bezal né? Há? Afganistanor murubbi, tará ki bezal né? Rengumor mufti Usman, híba ki bezal né? Adi beri lottai. Uánolla hoiddé gourob gorí no, boro boro buzurgo zedún mufassir asé, zine duniyar mazé Islamore basai raikké, tará nize hoiddé, onorattú jihad sára Arkan honodin loi no fariba. Eçé ar hodún hoó de, ehóno foron no óiyo, zaibo diri, zais tui. Añára zaiyum né, tuáñra zaiyo fore. Tuáñra jihad asé hoó na. Tuáñra to beggín zaito no hoó. Jihad gorá foribo, bazi ókkol tuáñra zoni, añára dhu fiça hái hái táki. Añára zai fiça háiyore moriyore, deccal loile tuáñra zaiyore gór bari goijjo. Tuáñra jihad asé, tuáñra baáre rediyo hén no hoó tuáñra. Hoó to hoiba de. Ar eçé onora dol gorá foille Arkanot zai goró beggín. Arkanot zai. Añárattú dol gorá foredde náki Arkan laadde? Namatuwa. Dol gorá foredde náki Arkan laadde? Bazi óite añára dol foron no goijjum. Dol añára beggín Arkani bái, Arusuyo Arkani, Alikino Arkani, Mahaso Arkani, Yaruyo Arkani, zedún asé beggín, añára noóile Busidongor, noóile Mondo Muna, noóile Saitro Muna, noóile hone, Muna Howal. Zetuwán óibo goi, mutamuti añára beggín Horiyar. Noóile Fosingulor, noóile Fukkulor, noóile Tombazaror, noóile Mondur, noóile Bolibazar, noóile Ciyottor, noóile Akkaf. Añára beggín Horiyar. Zedún dol así Horiyar. Tará eçé maramari diyore boói táile deccán utára lafalaibo. Yián bála ham né? Aijja óiye de zoto dol así, ekzone ekzonor maf sai, bukot bazai, ek botolottú faní loi, zagin uggúa loi, hombol uggúa loi, sózone gaa diyum buli hoi, incáallah, Allah añárar fúañra asé, Allahre hoi, dui rakát nomás fori, Nafor dóijja faraiyum, Allah hoó de tor fúañra aññí así. Ebar Subhánallah bolo. Fare hoó. Mamunul Hok sáfor boyan fúinno né tuáñra? Mobáilor mazé honódin no dehó ibáre? Náki ehón deháiyum aññí? Fúinno né? Hé ibáre aññí nize hoiyí, zor ki mocuwara don héng hoiyí, beci din nor. Mocuwara don na, kicór mocuwara abar? Te ki bolen? Disi na ekbar? পার হয়ে যান, নাফ দইজ্জা পার হন আগে, নাফ দইজ্জা পার হয়ে যান। এখন তো হয় নাই, রেডি হন। কী হন? তৈয়ার হন, দোয়া করেন। কী করেন? চেষ্টা করেন, দোয়া করেন, তৈয়ার হন। এটা আপনার কাম। Bas baki, ita amra así, Allah asé. Subhánallah bole. Tuáñrar uore Bangladec asé, ki asé? Allah asé. Te ar ki goitte hoó de? Ar ki goitte hoó de? Ruáinggare zehón maribo, entú baáribo, Nafor dóijja faraibo, zehón fiçaibo, moribo, Bangladec saá gorí sai táibo né ki? Tuáñra biccác goró, focacon uddá sai no táibo, entú solaibo de. Hoi faro né tuáñra? Sai táibo né ki? Dui sair zonor maijjé motor, zehón gór fura diye, zehón marer, dórer, bana oin dikké de, ki dikké de? Oin zolodde dikké de, Ruáingga dóijja hañsa hañsa duñredde dikké bar, beggín aigiyé Bangladecor bordarot. Nafor dóijjat, Unsifrangor hañsat, Thennafor hañsat, Cafoddi hañsat, dahaya, dahayore, sorkare hoó de bordar kúli dile dile ara farai. Mogor maribela kúli diya foijjé no de, baire loile no lo. Yián no loibo, yián sai táibo né ki? Uá 10 zonore marde sai no ta, yián lakore marile sai táibo né, matuwa? Yián to kessú muhabbot hom accíl, yián beçiyain neçe táibo, beçain neçe sailoi, marile ítara sai táibo né? Eçe beçiyain guzoribo, gurafuain guzoribo, morotfuain zehón ore maramari solibo, eçe ín no guzoribo? No guzoribo? Sokor faní bordac goribo né? Bangladec sai táibo né? Bangladec no, aró hókar asé, hoibar zamila asé, eçe sóu háttol firista asé eçiya. Etolla. Hotá ki buijjó né? Eçé amolnama boiye, eçé kúli hoi no farimmai, hono hono saájjo goribo diya. Allah, buzibar toufik dan goro. Allahumma amin bolo. Bái, guccá no óiyo. Añí boyan zuún gorír ehón, tiyar uddecco loi no, onora zikká mone añáre eçé ontor hoi fare. Hélle tui bout tiya, etóddin añí dui talak kán ói zaite, Koksbazar ikká gor. Ettú zoma nai. Fáñto fáñto fura zagói. Buijjó né? Ekmatro añár uddecco ki? Añí beci icca dhahár ikká comodi hísabe tará hoó de beggúnottú ká uzor diya fore. Tuáñr oçar bútore tuñí uzor do. Tuáñr fore ar dui ekzon dhúko. Tuáñr fore fore ore baáribo. Tuáñr fore fore baáribo. Cótor mazé 10 zon baáribo. Hín zaile aró 80 zon baáribo. Subhánallah bolo. Ekká durud corif fori. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك. Sorkare raite raite durud corif fori de, din ói giyé de tarár. Bana uzur tarare ka faro do, tuáñra fori no faro. To tuáñra eçé durud corif fori no faro, nare eto bir hono foriba de. Kerba gattala? Há? Osu zodi añára zai, tuáñra bal wali ta didi men ta didi. Há? Mole Manúr sarwar ar nizai mai age. Mole Manúr óriya. Fune no hono bo. Mole Manúror bou no defan gori ani zai mude. Bou ro hoyum de dua gojjo hore. Ar zamai hore, zamai fore. Añára moriyum to zamai ke bazi tai to. Mole Manúr sáfor hoyum de, tuñí sali farangor murat boi táiba de. Sigoto diyum, zilafiyo diyum, dhufi de, ene taái boi táko, tuñí koman goriba, hoikka hoikka za forer, isara goriba, koman goriba, hombol zabai boi táiba, añára rokto diyum, zan diyum, beggí diyum, zodi azato, ya hoiyum de Mole Manúr tuñí táko, osubida nai, ebar añárar, subhanallah bolo. Kintu eçe tai sunsun. Eçe ka? Te eçe zodi hó, añára boi táki bole, híba boi táile, añára boi táile, to ore decor loibo hosé. Loibo na? Hé hísabe onora sinta no goijjo. Añí zodi zaito óile, buijjo na? Tuáñrattú to corom laibo. Mole Manúror hédin añí hádadi fandi óile biyuc gori zaimmi. Kurol loi, hédduré targaraiyum. Hér nize ucá loi dúduttu boi táko, hombol zabai boi táiba de. Tuñí koman diba de, ki diba de? Koman diba de. Hé hísabe Mole Manúror ze Arkan, añáro hé Arkan, Mole Manúr sáfor ze dec, añáro hé dec, añára beggúnor hé dec. Aijja lóti en hoiyum no hono, hodi uba Alsu, uba Alekin, uba Folana, uba Mal, hoiyum no hono. Age ziín hoilam, aijja óite añára beggín Kurani dol. Subhanallah bolo. Beggín ki dol? Beggín ki dol? Kurani dol. Dam gori folana en goijje, dolore galali no gorim. Beggín hóraf né dolor? Dui ekzone gore diri besa. Madarasar mazé beggín hóraf né? Beggín hóraf né? Duizone goijje dol guñáre galali gora zaibo né? Honodin zara ore ze honó dol asé, dolor zuún lidar ta, tará honódin órdar no goré de, ítare dór, mar, zulum gorí no. Héçe, héçe báiye báiye no boni maramari di gozob fán hoçé tulé murubbir uore. Allah añáráre bul no buzibólla, sóiyi buzibólla, báiye báiye ettefak ói, ekku fuañre Arkan añárar beggúnor biccác gorí uore, jan dibólla toiyar óibolla kobul gorí lou. اللهم آمين.